Platt. Papperlapapp. Ja, hier, leve Lüüd, ik bün hüüt ok platt an düssen platten Freedag. Jo, dat geiht op halvig 11 to, avends. Jo, un ik sitt jetzt hier in miene Köök. Heff mi noch en Glas Wien inschenkt un segg mal Proost op de Gesundheit, dat wi Corona bald achter uns hebbt. Jo, ik sitt nu hier un erhool mi so'n beten in de Köök. Jo, heff mi noch 'ne Kerz ansteken. Un jo, ik heff bit even an Computer seten un heff Korrektur leest för mien Kookbook. Jo, ik will ja noch to Wiehnachten mien Kookbook rutgeven un dor heff ik noch en beten leest un morgen mutt ik dor wieder maken un denn noch mal. Un dat is ganz schöön anstrengend, jo, aver dat bringt ok Spaaß. Un ik schriev ja in mien Kookbook över de Gerichten, de dat to Huus geven harr bi miene Öllern. Jo. Un dor sünd natürlich ok en poor Rezepte dorbi, de ik funnen harr in all de Johren, de ik schon op de Welt bün. Jo, dor is ok schon allerhand tosamenkamen. Aver nu mutt ik eerstmal Sluss maken mit mien Kookbook. Villicht gifft dat ja noch en tweetes, dat mutt ik eerstmal sehn. Aver dat is en Versöök weert. Un dor frei ik mi ganz doll op. Jo, un ansünsten, jo, bün ik ja ok ganz vergnöögt, nich? Jo, wat heff ik denn so beleevt? Jo, wi weren spazeren in'n Jenischpark un op'n Friedhoff, op'n Karkhoff in Nienstedten. Jo, dor sünd wi mal en beten rümlopen. Un ansünsten, jo, weer ik noch mal an'n Möhlendiek un heff dor noch mit Viola Livera noch mal en Gedicht leest, Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland, ein Birnbaum in seinem Garten stand. Jo, dat müssen wi noch mal maken, wiel, jo, dat eerste Mal, dat hett nich klappt mit de Technik. Jo, so kann dat gahn. Un nu frei ik mi, dat ik en platten Avend heff un ok platt bün. Un nu gah ik gliek noch mal in de Stuuv un kiek mi noch Aspekte an. Un ik wünsch jo en ganz